L'jujemin, promîre partia. On juje lou-z-âtro d'après sè mémo. Vo povî pâ jujî on arbro d'après son écourfe. On se rin contio de la dimenchon d'on arbro quand il è par bâ. Di-mè qui te fréquente, de te drè qui t'è. Avan d'èparéyî on thin, i vô myeu savè a qui i l'è. Quand on è presque nè, on ri pâ dé corbé. Quand on vè la bétye, on vè d'abôr so qu'èl pu fére. A on svo bayâ, on ne guéte pâ lé din. On juje l'omo d'après sa forse, le gran d'après l'épi.